Shvngbe kaq svng pà mvrà deni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Màtí lèga 8 tut 5 ciq kèní 17 ciq høq tashàì nø pvlacè nògùn lùshìlvm wàí. Yesu nø Kapernaum mvrìng svng gòng ráì mèpvng cèl yá øpshú du tiq pè ang yv́ng dì ráì nø dvbvnglv́m yadø rvtnímshìe. Vkàngpè a, ngà dvzømshú nø hí wur vzø̀m shì weí chø̀mø vyølshì nø rv̀ngdì zàe wae. Wekvt Yesuí ang svng ngà døngrang nø ang svng dvbanlv́m íe a lòe. Iwe cèl yá øpshú du pèí vtà nò nø, Vkàngpè a, ngà chø̀m svng nà gònglv́m nø ngà màpøng. Nàí kà tiqkàcè shǿn dv̀ng èwàò weí ngà dvzømshú pè nø banv̄me. Kadø íe wani ngà gø vsvng vmíng lv̀mpv̀ngø vl we vsvng ǿngàe. Ngà lv̀mpv̀ng gø cèlcèrì v̄le. Ngàí yapè svng èdi vlònøng nø ang dìv̄me. Kupè svng èdira vlònøng gø ang dirae. Vrá ngà vshuq svng yalong èwàò vlònøng gø angí wàòe a lòe. Yesuí yakà tá bǿà kvt tiq lú ngì nø ang mèpvng cà nò rì kaq ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni, Israel dvcì dvhø̀ taq yadv́ngte kv́mnøt te we nø ngàí tiq gǿ gø mvyv̀ng dárò. Ngàí rá v̄la nìni, nv̀msvr nv̀mløp kèní vsvng mvme dira nø muqlàng móngdàn taq Abraham, Isak nvng Yakup ó tiqdø v́m bóy taq nv́mrùng longe. Iwe móngdàn vpvtlv́m angcǿ angcè í rì mv̀ng nø vtv́nglap cǿngcǿng dø dòng svng bur bǿòe. Weyv́ngø rvyù nø shà vjitshì we dvchǿng í longe a lòe. Wekvt Yesuí cèl yá øpshú du pè svng èlv̄m, nà èkv́m dø tiqdvchá nà dvpvt lèí yà daq a lòe. Dvzømshú pè nø wela ni zø̀má mì. Mòngkà tashø̀n we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀lòng vtoshì leq lúnnøng.